Салам шәымоуп, сашьцәа, аԥсуаа жәлара. Шәызегьы гәыла-ԥсыла шәгәыдыскылауеит. Ауаа оурыла, ҭбаарала, ԥшрыла ишеиқәымшәо еиԥш, гәаанагарақәалагьы инеиқәымшәо ҟалоит. Уа иџьашьахәу егьыҟаӡам. Аха хыла-хҿыла еиқәшәо ауаа ас проблемк анрымоугьы, илеилацәажәаны агәҭамҩак ирбуеит. Ҳазқәылаз Аԥсны еиқәымшәарақәак, гәаанагарак ала еиқәымшәарақәак шыҟоу саҳаит, ирацәаны гәахьалысхит. Сара ус агәра ганы сыҟоуп. Ԥсыхәа змоу ала икьаҿу аамҭак аҿы ҳапроблем ҳара ҳабжьара иӡбаны, ииашоу мҩакы ҳақәибаҵап ҳәа сазхәыцуеит. Аԥсуаа жәлар иахьа ааӡара, ахьчара згу сабик ԥшқак даҳгәыдкылоуп. Ихьыԥшым, ихы иақәиҭу Аԥсны аҳәынҭқарра. Иахьа уара уаҟаӡам, сара саҟаӡам, иахьа ҳара ҳаҟоуп. Иахьа ҳара иҳазқәашәо, ҳхы ааидкыланы, ҳамч ааибыҭаны, ҳсаби иааӡароуп, иахьчароуп. Акәымзари, мчыла ҳара ҳанаилахо иҳазкылԥшуа аӷацәа ҳамоуп, урҭ ԥсыхәа рыма раҳамҭааит. Даҽазнык гәыла-ԥсыла шәгәыдыскылоит, салам шәымоуп сҳәоит. Абзиарақәа рзы ҳаибабааит, суаажәлар, аԥсуаа жәлара, сашьцәа!